Hay, tangasa to saka 14 a minanam to demak no kanatal. Matalaw a malasawad ko caciyaw no finacadan o citapangay itini i Mosiko hananay a kanatal. Itini i Mosiko hananay a kanatal i, makapa'enelay ko finacadan itini, ira ko tolo patek enem polo' ira ko sepat a caciyaw no finacadan i, malasawaday to ko 60 ira ko sepat a caciyaw itini. Pakayni to citapangay a mi'opoh a miharateng a palowad to caciyaw no finacadan. Ira ko cecay a kakeridan pasowal sa, caciyaw to no finacadan i 'ayaw yo wawa ho kako i, nika anini a wawa i, tatalaw a makapa'enel pi'araw no tao saan, sa misawad a minanam to niyah a caciyaw saan, sa milongoc cingra to mato'asay ato singsi si'ayawen to caciyaw no mita, pipasifana' to wawa no mita saan. Ira ko cecay roma a kakeridan sowal sa i, itini i kanatal no mita, caay ko nga'ay caciyaw to finacadan a caciyaw itini i mamang a picodadan. Nika pipohay cingra to citapangay ato lipoing, cakaca a pipalowad ko caciyaw no mita a caay ka lasawad saan. Mihay ko cecay roma a kakeridan sowal sa i, ano caay kapiharateng ko citapangay a pisanga' to rikec no tatodong a caciyaw no finacadan i, so'elin a malasawad ko caciyaw no mita saan. Ikor i, ci Ofa hananay a kiing sowal ningra, aka kapilingwa to pisowal no tao, caciyaw han a pahadak ko niyah a caciyaw o finacadan. Icowa to i niyaro' i maci, aka sowalen ko pipasifana' to caciyaw no finacadan. Ato pitengilen ko semong to pikingkiw no finacadan, pahadaken to demak a pinanam to niyah a caciyaw saan. Hay, pahadakay to pipaini to aniniay a kamok ci Ilong Moto kako.